Йцаз асквш июль мызагӏан Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йгьи «Алашара» Абаза-Апсуа адкӏылара аунашвачпагӏв Экзакь Муса Гвымкыт апны йапхъахауа спорткомплекс ахӏахъв щтӏарцӏатӏ. Уахьчӏвала ауаъа ауыхвара нхараква шакӏвшауа хӏсюжет апны йшвапшы. Гвымкыт апны йдыргылуа спорткомплекс апроект заманайшысла йдырхъйауа ауыхвараква йрыуапӏ. Ауыжвгӏанчӏви технологиякви йаназаману йгӏарадзауа нхагакви ауыс ласыла йакӏвыршара йацхърагӏитӏ. Уахьчӏвала спорткомплекс аква аквырцӏатӏ, аэлектромонтажна нхаракви рылгатӏ. Ари амчыбыжь йалагата абльымква рщыхуаштӏ, аспортзал ажвыхьашва мшӏы аквырцӏуштӏ, арпхагаква йрыдынхалуаштӏ. Зымгӏва пхазлуштӏ, арпхага системаква хӏшалачважваз апшта гӏввидкӏта йаъазлуштӏ: воздушное и водяное отопление. Котельна хӏара хӏчӏвыта йхӏымазлуштӏ. Агьагьара абатареяква кӏыдызлуштӏ, агьагьара зымгӏва. Ауи акӏвымкӏвагьи ахъахьла апотолок йыцӏачпата вентиляторква алаглазлуштӏ. Ауи урышв бызшвала йсхӏвапӏта, комфортная температура амазлуштӏ асабиква рыхъала. Аспорткомплекс йапхъахауа аэтаж тшыбжьара йгӏайуаш асабиква тшадыртӏлуш амапӏ, аквытква квырцӏитӏ, плиткала йхъкӏьу апол квадрат метрта 1070 гӏацӏанакӏитӏ. Йгӏвбахауа аэтаж апны атренер, амедахща ркабинетква, аспорт ъамапсымаква гӏвназлуш амапӏ. Гвымкыт абзазагӏвчва ракӏвымкӏва агвлачва кытквагьи рсабиква араъа йгӏайта аспорт тшыбжьараква йырхъысырныс рылшуштӏ, йгӏалкӏгӏитӏ йчважвара апны аспорткомплекс ауыхвара аунашвачпагӏв Хвыт Ринат. Тротуарная плитка агьагьара йтахӏцӏитӏ, хӏалгатӏ ауигьи хӏва йауаштӏ, закӏ-гӏвба мшыла йакӏвгӏагашуштӏ. Ауи акӏвымкӏва входная группа зырхӏвауа ауи нахӏырдзуштӏ, уызлагӏашылуа агӏашылырта пшдзата. Ауи акӏвымкӏва наружные работы, водопровод хӏчпуштӏ, ауи акӏвымкӏва газификация хӏалагуштӏ. Уыжвласыла единоборство акӏвымкӏвагьи ахӏвсса хвыцква йгӏахӏвуаш залгьи амазлуштӏ, хореограф дрымазлуштӏ, единоборствоквагьи йагӏвшазлуштӏ абакӏра, хвитра абакӏра, ауи акӏвымкӏвагьи дзюдо, самбо, бокс аъазлуштӏ. Ауыхвагӏвчва апроект апкъ йтата анхара уысква акӏвдыршитӏ, аспорткомплекс ауыхвара гӏвымызкӏла йалдыргара йащтапӏ. Чечен Азаджь, Баба Радмир, Шара Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.